Masha Allah. Malingkat ka pa in decoration sin wedding nila, ina'? Ay naman kaw, piyangutangan sa yaun. Na, inda Surayda, yari kamu. Na, kari kaw, subay ra kita mangguwa'-guwa'. Hello, inda Jumma. Hello, Auntie Monera. Na, inda Surayda, pila sin in lawm sin envelope mu? Tunggatus pilak. Ini kaw, inda Monera, pila sin in lawm sin envelope mu? 200. Pasensya na kita, Jumma, ha? Biyaan tuud kami kan ina' mu. Dayang, iru'-iruan sa yaun, tanda' sin kakuriputan, tunggatus pilak in pagdahun kamu. Way, nakauna sa. In katu' way ni bang unu in diya katu' sin tau, biya' tuud isab in dahun ta. Na, Auntie Monera, ayaw na kamu magpikil sin darahan sin tau, iban darahan natu'. In taliyu na rin duun, amun presence ta, gimuwa' kita, gimuwa' sila, okay na yadtu. Inda Monera, inda Monera. Kakilahan mu yaun? Na, amu sa in babai abbuhan, maarte. Ay, kaw na, sukang sa yaun sin manga lasi at, Ay, naku, na sa, kitaa. Tanda' sin kaabbuhan, mabuga' na di' maiyan madam. Kitaa, rang hat tumudlu'-tudlu', subay ra man matampal in cellphone, iPhone 13. Iban bulawan yan, piyapakita' tuud, ipatampal niya tuud in manga bulawan niya. Kitaa. Na ra niya, kita' in manga bulawan niya, i-display niya tuud. San? Abbuhan, iru'-iruan sa yaun na yan. Okay lang sana bang bulawan. Amu in pakita' ku yan kahapun, bini sa yaun ha Bangkok. Atawa sab sulat padjak sin tau liyukan. Mayta' na ba kamu yan, ina'? Di' marapat. Awn da waktu, magdayara aku. Biyadiin, dumagan aku mayor ha hula' natu'. Asal da kakilahan da kita sin ha hula'. Bang aku mahinang mayor, tumtuman niyu. Mabi ku in katan ku kabayaan. Mag all around the world aku. Ligutun ku in katan sin hula'. Mag-enjoy aku. Pag'ubus everywhere, minsan aku pakain. Awn aircon ha daig ku. Para kutis artista, di ba? Amu yadtu in purpose mu, ina'? Siyempre, mataud pa. Biya' na sin manga simura na katan, barangay, awn monthly allowance. Biya' kaymu, Jumma. Kaingatan mu ba in purpose sin biyaan? Magkarayahan? Bukun. Ina', bang kita magnakura' sin hula' ta, subay kita makasi, malasa, iban ma-provide ta katan in pangangailangan sin tau. Biya' na sin manga medical assistance, maas, bata'. Subay ra kita protective ha kawman ta. Ayaw kita buybaran, bukun easy in magnakura' sin hula', ina'. Subay hinangun ta katan in duties ta bilang magnakura' sin kawman ta, ina'. Hinangun ta in katan, di' ta pasaran in kawman ta, di' ta pasaran in manga tau, mataud pangangailangan nila katu', kasi kita in magnakura' sin hula' ta. Tumtuman niyu, bukun easy magnakura' hula'. Maka-proud man, Pag-isipan ku, anak. Basta mabaya' aku magkarayahan, vice mayor lang aku. Inda Monera, awn pa aku istoryahun kaymu. Unu yadtu? Anakun bay babu' Tikang, amun bituanan, amun magdarang ice candy. Katumtuman mu? Ay, kaw na. Biya' diyungug ku na yan. Magbana na isab kunu' bunnal. Uy, sarang na, mangi' salmit aka mu yan. Na, mataas kunu' in ungsud. Uy, tara, magtaas in ungsud, sin bituanan yaun. Pila kunu' in ungsud? Na, tunggatus ngaibu. Unu yan? Buy and sell? Bukun na nga brand new, di ba dapat second hand? I tell you, nakhre wali sun le.